Kaīls wisēimans, stwi ast interesantjai stabbai. Sen wisawīdiskans dubbins. Dubbi en sirdu ast pilna sen undan, be stwi mazzi būtwei zūrgi kawīdans 10, 15 līkutans dubbikans as wīda, be tēt dīgi en sirdu palīgu skrizju. Per ka ast prewerīngjai šai skrittikai anga šas dubbis? Stabbiks, auwerants stan prālijan, be stwen ēntrai nika ni ast. Stwi ast skulptūri, ainunts kāigi iz kōsman anga en kōsman. Undas apereīns, kāigi mēri di, sta ast undas apereīns. Stawīda ast atmosfēra be kōsmiskan deīktan. Kas paggan kōsmiskan? Beggi stwen ast planēta, be ši ast obserwatōrija. Stawīda dirītala. Be stwen mazīngi widātun globālin iz rūniskan kalēndaran.